Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangiwa na Markusi. Insa asungia Yerusalemu na shime. Wakati wakurubia Yerusalemu, upara yawo mkabala wa Baitifaji na Baitihania karibu na umlima wa Mizaituni, Insa akidza mbeli waili na maswihaba yahe, awambia: Namwendre harimwa lidago lilio maswa na wanyu vavo. Mwamwangia dagoni, mutsopara mwana pundra afungwa alio amba kavu mutru aparo mupandra. Namumbulie, mumvinge. Neka vwa mutru amdzisaoni: Mana shini mufanyao trongo iyo? Namumdjibu: Rabi asuitsaha, amwesa atsoiregeza vasa vanu. Basi, wandre, wapara mwana pundra ule afungwa vondze karibu na mlongo ndziani. Wambulia. Wasalia harimwa wale waka vale, wawadzisa: Musufanya shini? Mana shini mubuliao mwana pundra uwo? Wawadjibu zile Insa aka awambiazo. Basi, wawalishi wandre. Wamvingia Insa mwana pundra ule, wamkadza nguo zawo, amwesa Insa aketsi uju. Watru wengi waodzo nguo zawo ndziani, na wangina marahi waka wayakutrua mazambani. Wao waka mbeli, na wale wakomdunga nyuma, wakoshelemedza: Hosana! Nabarikishihe uwo ajao ha lidzina la Mola! Naubarikishihe utawalizi ujao, utawalizi wa babatru Daudu! Hosana harimwa yimkabala ya uju raha na uju! Insa angia dagoni Yerusalemu, moni na inyumba dzitwaharifu. Baanda ahisa wangalia pia zitru zaka vale, alawa hawendra Baitihania vwamoja na 12 wale, mana lijua lakondrotswa. Marahaba watukufu.